Jach ki'imak óolale' k k'a'amal xan uti'al k ts'áaik le ba'alo'ob ojéeltbil, le k'a'ana'an ba'alo'ob ku yúuchpajal way ti' tuláakal u noj lu'umil Yucatán yéetel ti' uláak' tu'uxo'ob. Je'ex beyo', je'ex tak le buka'aj tu'ux náachil ku k'uchul máako'obe', ku k'uchul u chíikul Tele Yucatán, ti'ano'oni'. Ti'ano'oni'. Jach beyo'. Bey túuno', uláak' ba'ax kin wa'alik te'ex, u jala'achil Yucatán Joaquín Díaz Mena táakpaj uti'al u jo'olintik jump'éel u ketlamil áalkab beeta'abi, jump'éel ketlamil u k'aaba' Aliados por la Seguridad. Le je'ela' beeta'abi ichil u k'iinbesajilo'ob 6 ja'abo'ob, 6 p'éel ja'abo'ob káajak u meyaj le Guardia Nacional tu lu'umil México. Ko'one'ex ilik bix úuchik. Le jala'acho' Joaquín Díaz Mena tu jo'olintaj túun yáax jump'éel u ketlamil áalkab u k'aaba' Aliados por la Seguridad, le je'ela' beeta'abi yo'olal u k'iinbesajil 6 p'éel wa 6 ja'abo'ob ti' túun xan le Guardia Nacionalo'. Jump'éel túun péektsilil tu'ux xan táakpaj máako'ob ichil u láak'tsililo'ob yéetel xan ti'al u péeksik u wíinkilil máako'ob, jump'éel ba'al tu'ux táakpaj kajnáalo'ob. Las 6:30 ja'atskabil tu kúuchil Parque de las Américas, le jala'acho' ti' xan tu jo'olintaj u káajbal u jóok'ol le máako'oba', máanal 2800 u túulul táakpajo'obi'. Yáaxe' ti' le u ketlamil áalkab yóok'ol 5 p'éel wa 5 kilómetro'obo' yéetel jump'éel xíimbal túun xan tak yóok'ol 3 p'éel kilómetro'ob. Esto más que una carrera es un reconocimiento a quienes arriesgan su vida para proteger a los mexicanos. Táakpaj u jo'olpóopil le kúuchililo', general de brigada Juan Carlos Guzmán Gladane, leti' túun xan jo'olintik ti'al tuláakal u nojol lak'inil u lu'umil México le Guardia Nacionalo'. Le jala'acho' tu níib óoltaj xan le áantaj ku ts'áaik le mola'ayila' uti'al túun xane' ka p'áatak Yucatane' jump'éel kúuchilil jach yaan jets'eknakil ichil tuláakal u lu'umil México. Le ka'aj ts'o'oke' le jala'acho' táakpaj xan ti'al le xíimbal beeta'abo', jump'éel xíimbal túun tu'ux táakpaj máako'ob yéetel u láak'tsilo'ob, u paalalo'ob, tu'ux túun táakpaj máako'ob ch'ija'antak, táankelemtak, tuláakal túun xan leti'obe' táakpajo'ob túun xane' uti'al xan u cha'antiko'ob u ye'esajil foto wa oochelilo'ob tu'ux túun chíikbesa'ab ba'ax nu'ukulilo'ob yaan ti' le Guardia Nacionalo', le je'elo' ti' ts'a'ab te' kúuchil parqueo'. Bey xano' tu yo'olal le meyajo'ob ku jo'olintik le noj jala'ach way t noj lu'ume'exe' k tsikbaltik ti' te'exe' tu noj najil le Unión Ganadera way tu noj lu'umil Yucatán, le noj jala'ach yuum Joaquín Díaz Mena tu jo'olintaj u káajal le noj k'a'anan meyaj uti'al u k'u'ubul tuláakal nu'ukulo'ob uti'al u yúuchul meyaj ku k'aaba'tike' Insumos para el Bienestar. Le je'ela' jump'éel noj k'a'anan meyaj tu'ux ku xu'upul maanal ti' 120 p'éelel millono'ob ti' peso'ob yéetel yaan u beetik uts ti' 9000 túulul ko'olelo'ob yéetel xiibo'ob máax ba'ax u meyajo'obe', leti' le u meyajtiko'ob le k'áaxo'. Bey túuno' yéetel le je'ela' yaan u ma'anal xan 230,000 jejeláas nu'ukulo'ob uti'al u k'a'abéetchajal wa u beetik uts ti' le u meyjilo'ob le k'áaxo'. Ko'one'ex túun ilik ba'axo'ob ku ya'ala'al tu yo'olal le je'ela'. U jala'achil Yucatán Joaquín Díaz Mena bin tu kúuchil túun u múuch'kabil máaxo'ob tséentik wakax tu lu'umil Yucatán, Unión Ganadera Regional, leti'e' tu káajsaj u bin u t'o'oxol túun nu'ukulilo'ob uti'al u yúuchul meyaj u k'aaba' Herramientas e Insumos para el Bienestar, jump'éel túumben nu'ukbesajil yaan túun u jóok'sik 120 millonil peso'ob ti'al túun xan u ma'anal maanal 230,000 jejeláas nu'ukulilo'ob ti'al u táakmuk'ta'al le meyaj ku beetik le máako'obo'. Le ka'aj ts'o'oke' bin tu kaajil Tizimín, te' xano' tu múuch'kabil le máaxo'ob tséentik wakaxo', Unión Ganadera Regional del Oriente, láayli' xan te'elo' k'u'ub leti'e' nu'ukulilo'obo', bey xan jo'olinta'ab u ts'íibta'al jump'éel u mokt'aanil múul meyaj ichil u jala'achil u lu'umil Yucatán yéetel Conagua, beyo' ti'al túun xan u séebkunta'al u yila'al u páajtalil tuláakal ba'ax yaan u yilil ti' u meyajta'al ja' te' noj kúuchililo'obo'. Hoy hacemos entrega de herramientas e insumos por 8 millones de pesos a favor de 532 productoras y productores, una inversión compartida de 4 millones de pesos que gobierno del estado aporta, más 4 millones de los productores. Le ka'aj tsikbalnaj yéetel le máaxo'ob táakpajo'ob te'elo', máaxo'ob le ku meyajtiko'ob k'áax, ku tséento'ob wakxo'ob, Díaz Mena tu ya'alaje' u jala'achil Yucatán ichil le Maaya Jel Síijil wa Renacimiento Maya ts'o'ok u jóok'sik túun maanal 11 u millonil peso'ob ti'al u táakmuk'ta'al túun xan le u múuch'kabil máaxo'ob tséentiko'ob wakax te' lak'ino' yéetel ku ts'o'okole' ichil je'elo' ti' yaan túun xan u bin u míista'al wa u ko'olol kúuchilo'ob tu'ux ku pa'ak'al su'uk yóok'ol maanal 3000 hectárea'ob, tu tojoltaj maanal 4 p'éel u millonil peso'ob ti'al túun xan u ma'alobtal ba'al uti'al 400 máaxo'ob meyjil k'áaxo'ob. Bey xan ts'a'ab áantajil ti'al u ma'anal 850 tonelada'ob túun xan ba'al u jaant le wakaxo'obo', tu tojoltaj maanal 3 p'éel u millonil peso'ob uti'al u k'iin yaakilo'ob yáaxk'iinil táant u máan bejla'. Uti'al le múuch'kabil máako'ob tséentik wakax te' lak'ino', Unión Ganadera Regional del Oriente, tu jets'aje' ts'o'ok túun u ts'a'abal ti'ob áantajilo'ob tak yóok'ol maanal 34 u millonil peso'ob, k'u'ub ti'ob túun xan jejeláas nu'ukulilo'ob ti'al u meyajo'ob yéetel bey xan ma'an maanal 2830 tonelada'ob túun ba'al jaantbil ti'al le wakxo'obo', tu tojoltaj maanal 10 u millonil peso'ob. Ku ts'o'okol xan míista'ab túun 7000 hectárea'ob tu'ux ku pa'ak'al leti'e' su'uko'obo' wa potrero'ob. U jo'olpóopil Desarrollo Rural, Edgardo Medina Rodríguez, yo'olal leti'e' ba'alo'ob ts'o'ok u k'u'ubulo' tu ya'alaje' tuláakal le máaxo'ob túuno' leti'ob túun tu yéeyaj ba'ax kun k'a'abéettal ti'ob ichil túun maanal 60 u p'éelel nu'ukulilo'ob meyaj. Ku ts'o'okole' le úuchik u ma'anal tumen u jala'achil Yucatano' táakpajo'ob tak leti'obi' tumen ts'a'ab táan chúumuk u tojol ti' leti'obi' yéetel tuláakal le máako'obo' tu ts'a'ajo'ob túun u tojol uláak' táan chúumuk. Je'elo' beyo', ts'o'ok a wilike'ex, táan k káajsike'ex leti'e' nu'ukbesajil le péektsil ti' le súutukila'. Ko'one'ex je'elel xan junsúutukil, je'el k suut walo', bik xi'ike'ex. En el juego está la pasión. Cada paso es pura emoción. Martes a las 9 prende la pantalla. Tele Yucatán, donde el deporte estalla. En el juego está la pasión. Reemplacar es muy fácil. Uno, entra a reemplacamiento.yucatan.gob.mx. Una vez que te registraste, proporciona los datos de tu vehículo. Dos, sube tus documentos en línea y espera la validación. Tres, paga y agenda tu cita. Aprovecha 3, 6, 9 y 12 meses sin intereses pagando en línea con tarjetas participantes. Una vez concluido tu trámite, recoge tus placas en el módulo donde agendaste tu cita. Y no olvides traer tu INE y tus placas anteriores. Renacimiento Maya, Gobierno del Estado 2024-2030. Metalmorfosis está de regreso en Tele Yucatán. El programa especializado en cultura rock vuelve con más fuerza que nunca. Disfruta lo mejor de la escena internacional, nacional y local. Entrevistas, especiales y la música que hace vibrar al mundo. Todos los sábados a las 8:30 de la noche por Tele Yucatán. ¿Qué le preguntarías a un famoso? Ya era hora de obtener respuestas realmente interesantes. Acompaña a Marcos Llamas en entrevistas exclusivas, donde conversa con personalidades destacadas de todos los ámbitos y disciplinas. No te lo pierdas, los viernes a las 7 de la noche, por Tele Yucatán. ¿Gasta más de lo que gana? ¿Su dinero en la bolsa no le rinde? ¿Aparenta más edad de la que tiene? ¿Padece de dolencias extrañas en su cuerpo físico? Si usted se identifica con estos síntomas, es hora de llamar al maestro Abraham. Bey xano' ti' le k'iin bejla'e' yaan jump'éel noj k'a'ana'an tsikbal k beet a ti'ale'ex, leti' le noj mola'ay jo'olinta'ab u káajal le ka meyajnaj le noj jala'acho'ob jo'olinta'an way tu noj lu'umil México tumen yuum López Obrador. Leti'e' bejla'e' ma' leti' u noj jala'achil Méxicoe', ku jo'olinta'al tumen juntúul xunáan jach ki'ichpan. Ba'ale' le mola'ay tu yo'olal k t'aana' leti' le Guardia Nacional. Hermilo, ¿ba'ax a wojel teech wa bix a wilik le meyaj wa le noj tuukul jo'olinta'ab le ka ts'a'ab le noj mola'ay ti'al meyaj tu yo'olal le jets' óolal way? Doña Julia, pues je'ex tuláakal ba'ale', le kan k'expajak, ka bin u jeel káajbale' ku taasik túun k'as talamilo'ob. K ojele' leti'e' ku ya'ala'al Guardia Nacional bejla'e' leti'e' Policía Federal ka'ach u k'aaba'o', leti'e' túun bin u jeelpajalo'ob. Tene' kin wilike' yaan táan u beeta'al le meyajilo'ob k'a'ana'an u beetik le Guardia Nacionalo', tuláakal ba'ax ku beeta'al ti'al u kaláanta'al jets'eknakil mu yantal talamilo'obe' ma'alob. Ts'o'ok túun 6 ja'abo'ob káajak u meyaj le Guardia Nacionalo'. Tene' ba'axten bíin in wa'ale', te' wey Jo' tu'ux kajakbalene' te' colonia Xoclán Susulao', in wilmaj u k'áatal ich kaaj je'ex u k'áatal le policía estatalo'. Le je'ela' juntéen tsikbalnajo'on yéetel ka'atúule', jach táankelem xi'ipalalo'ob. Ku ya'aliko'obe' Yucatane' uts tu t'aan u meyajo'ob tumen weye' ma' jach táaj noj talamilo'ob yano'. Ts'o'okole' yaan jets' óolal. Bey xan o'olal túun jach ku ya'aliko'obe' uts tu t'aano'ob, jach ku ts'áaik xan bey yóolo'obi' tumen yóol u p'áatal xan beyilo'. Bey, bey. Bey xano' tu yo'olal le je'ela', je'ex ts'o'ok a wu'uyike'exo', le Guardia Nacional jump'éel ti' le noj mola'ayo'ob ku yantalo'ob uti'al ma' u súutul wa uti'al ma' u sa'atal le jets' óolal tu'ux kaja'anil tuláakal yucatecos. Bey túuno' tu yo'olal u chukik le u wakp'éel ja'abo'ob jo'olintak u káajal u meyaj leti' le Guardia Nacionalo', le noj jala'ach way tu noj lu'umil Yucatán, yuum Joaquín Díaz Mena, tu k'ajóoltaj le jach k'a'anan meyajo'ob ts'o'ok u beeta'al tumen le noj mola'aya' uti'al u ka'a machik u muuk' wa u ka'a ts'a'abal u muuk' le meyajo'ob ku jo'olinta'al way tu noj lu'umil Yucatán tu yo'olal le kanano', tumen je'ex k'ajóolta'anile' k noj lu'ume'exe' leti' jump'éel ti' le noj kaajo'ob ti' tuláakal México tu'ux le jets' óolalo' ku yu'ubal tak u book. Ichil u k'iimbesajil wakp'éel ja'abo'ob wa 6 ja'abo'ob káajak úuchik u yantal le Guardia Nacionalo', le jala'acho' Joaquín Díaz Mena tu chíimpoltaj le noj meyajil ku beetik le mola'ayil je'ela' uti'al u táakmuk'ta'al tu lu'umil Yucatán, leti'e' túun ka p'áatake' leti'e' kúuchil tu'ux yaan jets'eknakilo'. Le tu túumben kúuchilo' tu'ux yaan leti'e' kuch mola'ayil je'ela' tu kúuchil Ciudad Caucel, Díaz Mena tu ya'alaje' le je'ela' u yich jump'éel múul meyajil ichil u yóox jaatsil jala'achilo' yéetel le mokt'aanil yaan sáansamal yéetel le ko'olelo'ob yéetel xiibo'ob yano'ob ichil u mola'ayil le Guardia Nacionalo'. Vamos a seguir invirtiendo en más y mejores espacios para las fuerzas de seguridad, en tecnología, en inteligencia, en profesionalización, pero también en proximidad con la ciudadanía, porque la seguridad no es solo patrullas o armamento, es presencia, es confianza y es compromiso social. Bey xan, le jala'acho' tu jets'aj tu ka'atéen le mokt'aanilo' uti'al u táakmuk'ta'al túun tuláakal ba'axo'ob k'a'ana'an ti'al u yantal kúuchilil túumben, tak túumben nu'ukulilo'ob meyaj ti'al u bin u ma'alobkíinta'al xan u meyaj tuláakal máaxo'ob kaláantik jets'eknakil, bey xan u ts'a'abal u muuk' u táakbesikubáajo'ob yéetel kajnáalo'ob. Tu nib óoltaj xan ti' u xjala'achil u lu'umil México, Claudia Sheinbaum Pardo, le táakmuk'tik ku beetik ti' tuláakal kúuchilo'ob kaláantik leti'e' u k'aaba' seguridad wa jets'eknakilo'. Bey xan tu nib óoltaj leti'e' tuukul anchaj ti' máax tu beetaj u jala'achil u lu'umil México, Andrés Manuel López Obrador, leti'e' ka'aj anchaj le Guardia Nacionalo'. Bey xan u jo'olpóopil le Guardia Nacional tu lu'umil Yucatáno', comisario David Morales Hernández, tu ya'alaje' leti'e' 30 ti' junio tu ja'abil 2019 ka anchaj u béeykunta'al u yantal le Guardia Nacionalo', jump'éel túun ba'al ku ye'esajil jump'éel ba'al tu jets'aj u jala'achil u lu'umil México ti'al u bin u jelbesa'al leti'e' bix u kaláanta'al le jets'eknakil ti' kaaj ka'acho'. Ich uláak' ba'axilo'ob kin wa'alik te'ex, u jala'achil Yucatán, Joaquín Díaz Mena, tu jo'olintaj xan u k'u'ubul nu'ukulilo'ob. Jach táaj k'a'abéet le nu'ukulo'ob ku k'u'ubul beyila' uti'al chukkayo'ob, ya'abach juntéene' mina'an ti'ob le nu'ukulilo'ob beya', ku yúuchul loob ti'ob, ku sa'atalo'ob ich k'áak'náabil. Bey túuno' le jala'acho' tu jo'olintaj u k'u'ubul ti'ob leti'e' ba'ax kun u búukinto'obo', u k'aaba' chaleco salvavidas, wa ku lúubulo'ob ich ja'e' ma' tu búululo'ob, yéetel bey xan 150 jump'éel radio k'u'ub ti'ob. Ichil le nu'ukbesajil áantaj u k'aaba' Programa Seguridad en el Mar, chukkayo'ob tu kaajil Telchac Puerto yaan ti'ob bejla'e' túun xane' nu'ukulilo'ob uti'al u meyajo'ob. K'u'ub ti'ob 300 jump'éelel chaleco salvavidas, 150 jump'éelel radio ti'al u t'anikubáao'ob, ichil jump'éel múuch'tambalil jo'olinta'ab tumen u jala'achil Yucatán, Joaquín Díaz Mena. Leti'e' tu nu'ukbesaj ti' u xjo'olpóopil u mola'ayil Chukkay yéetel Acuacultura, Secretaría de Pesca y Acuacultura, Lila Frías Castillo, ka u péektsilte yéetel túun xan le méek'tankaajil te'elo' ka páatake' tuláakal túun ba'ax k'a'ana'an uti'al u ts'a'abal ti'ob le tarjeta u k'aaba' tarjetón de mar, ma' u tojoltik túun ti' le máaxo'ob chukkayo'obo'. Por eso en mi gobierno vamos a comenzar esta nueva etapa de resultados de justicia social y no podría entenderse esta transformación sin incluir a los hombres y mujeres del mar. También vamos a atender lo que pedía el alcalde del curso para los tarjetones de mar. La Marina aporta 300 pesos de los 600 que cuesta el curso. Le encargo a la secretaria Lila diseñar un programa para que aportemos 200 pesos y, si se suman los alcaldes con 100 pesos, le salga completamente gratis al pescador. Bey xan tu ts'áaj k'ajóoltbile' uláak' ba'ax kun beetbile' u k'u'ubul túun motoro'ob ti' le chukkayo'obo'. Le je'ela' yaan túun u ts'áaiko'ob táan chúumuk u tojoli' yéetel uláak' táan chúumuke' kun ts'áa u jala'achil u lu'umil Yucatán ka páatak túun xan u yáanta'alo'ob beyilo'. Le meyaja' yaan xan u beeta'al uti'al u ts'a'abal k'ajóoltbil ka xi'ik tuláak' tu'uxil máako'ob u k'ajóolto'ob le kaaj je'elo'. O'olale' k'a'ana'an túun xan u ts'a'abal ti'ob uláak' ka'ambesajil ti' máaxo'ob ku meyajo'ob te'elo'. U xjo'olpóopil u mola'ayil Chukkay, Secretaría de Pesca y Acuacultura, Lila Frías Castillo, tu ya'alaje' tak ti' le k'iin bejla'a' ts'o'ok u k'u'ubul 4700 jump'éelel le chaleco salvavida'obo' ti' le 13,000 tukulta'an u k'u'ubulo'. Yóok'ol tak 1713 jump'éel radio'ob, yaan u chukik xan tak 3500e' ichil tuláakal túun xan leti' áantajilo' ku beeta'al ti'al tuláakal u lu'umil Méxicoa'. Bey xano', ichil le súutuka' táan k bin, ba'ale' ma' a xáantale'ex tumen to'one' ma' t xáantal, way yano'on tu ka'atéene'. En Abarrotes Dunosusa te damos hasta con la sartén. Llévate una sartén por solo 69 pesos al comprar 200 pesos o más en productos participantes. Solo pídesela a tu cajero antes de pagar y listo. Y si registras tu ticket, podrás ganar premios increíbles. Consulta las bases en las redes sociales de Dunosusa. Vecino del buen precio. Para que estas vacaciones sean inolvidables, hagámoslo con seguridad y prevención. Tengamos un verano seguro. Si vas por carretera, revisa frenos y llantas de tu vehículo. Usa el cinturón de seguridad. No manejes cansado. Si vas a ingerir bebidas alcohólicas, no manejes. No utilices el celular. Respeta las señales de tránsito y los límites de velocidad. En caso de emergencia, llama al 911 o al 089. En Yucatán, la seguridad y la paz es una prioridad. Queremos que llegues con bien a tu destino y te queremos de regreso. Verano seguro. Renacimiento Maya, Gobierno del Estado, 2024-2030. ¿Crees que la ciencia es aburrida o complicada? Cambia de idea con Ciencia Aplicada, un programa lleno de temas fascinantes y entretenidos, pensado para los jóvenes de hoy. Descubre el lado divertido de la ciencia, los miércoles a las 9:30 de la mañana y 4:30 de la tarde, solo por Tele Yucatán. Te invitamos a recorrer el camino del quehacer literario de los escritores que han dejado huella en la cultura de Yucatán. Café con Letras es el espacio que Tele Yucatán dedica a los grandes literatos peninsulares. Sintonízanos por el 4.1 de tu televisión cada martes a las 7:30 de la noche, con repetición los sábados a las 5:30 de la tarde. Ts'o'ok k láak'intike'ex tu ka'atéen yéetel u ki'imak óolalil, le je'ela' U T'aanil Mayab, La Voz del Mayab, tu'uxe'ex tuláakal domingo walkila' tu chíikul Tele Yucatán. Doña Judith, teche' a k'ajóol ma' wa leti'e' láak' le mejen kaajo'ob yaan te' pu'uko', te' nojolo', te' bak'pach Tekax, Oxkutzcab, bija'anech wa ti', jaaj wáaj máakalmáaki'? Ku ya'ala'al leti' yaan justicia social. In k'ajóol Kancab, in k'ajóol Nohbec, in k'ajóol Becanchén, in k'ajóol San Diego Buenavista, in k'ajóol Nohalal, ya'abach mejen kaajo'ob in k'ajóol. Techo' a wilmaj beyo', tene' bija'anen tak te' tu'ux u k'aaba' Tigre Grande, El Escondido, San Isidro Maquillán, Chico, a lelo' ma' in k'ajóoli'. San Juan, San Pedro. Je'elo' tene' in bija'anen Becanchén, in k'ajóol ma' xan San Rufino. Wa jayp'éel le kaajo' te'elo'. Ki'ichkelem kúuchil te'elo', yo'ol le pu'uko'obo', yo'ol le k'áaxo', yo'ol le jats'uts mejen kaajo'obo'. Bey yaan jump'éel chan u xéet' lu'um beya', táatax lu'umo'obe' bak'a'an u paache' yéetel le mejen witso'obo'. Beyo', bey túuno'. Tumen túun xan táan u beetik jump'éel meyajil, doña Julia, yaan u ma'alobkíinta'al ti' wa jayp'éel le kaajo'obo', u ma'alobkíinta'al le bix yane' mix juntéen ancha'ajan ti'ob agua potable. Bejla'e' túun yaan u yantal. Ba'al ma'alob ti'ob. Je'ex túun in wa'alik te'exo', leti'e' jump'éel noj meyajil kun beetbil tumen u jala'achil u lu'umil Yucatán, u jala'achil u lu'umil México, yéetel jump'éel mola'ayil ku taal tu noj lu'umil España, Agencia Española de Cooperación Internacional para el Desarrollo, bey chowakil u k'aaba'o'. Yo'olal le je'elo' yaan túun u ma'alobkíinta'al meyajilo'ob ti'al u yantal uk'be'en ja', agua potable, ti' jejeláas mejen kaajo'ob te' tu méek'tankaajil Tekaxo', u comisariailo'ob Tekax ti' kun úuchul le meyajil je'ela', bey túun tu ts'áaj ojéeltbil u jala'achil u lu'umil Yucatán, Joaquín Díaz Mena, te' kaajo'obo' San Antonio Tuk, Jo'wits, Chacmultún, San Salvador, Chan Dzinup, San Juan, Candelaria, Becanchén, Pocoboch yéetel Kinil. Ti' kun úuchul le meyajilo'obo'. Le jala'acho' Joaquín Díaz Mena tu jo'olintaj u káajsa'al u meyajilo'ob yéetel u xak'alta'al bix kun bin le nu'ukbesajil meyaj u k'aaba' Cooperación en Agua tu'ux kun u taas túun jump'éel ba'al ma'alob, áantajil uti'al maanal 1000 kuchkabalo'ob, familia'ob, tu méek'tankaajil Tekax. Ichil jump'éel múul meyaj ichil u jala'achil u lu'umil Yucatán, u jala'achil u lu'umil México yéetel u mola'ayil Agencia Española de Cooperación Internacional para el Desarrollo. Yo'olal leti'e' nu'ukbesajila' tu ya'alaje' yaan u ma'alobkíinta'al túun bix yanil uk'be'en ja' wa agua potable tu kaajilo'ob, comisaria'ob San Antonio Tuk, Jo'wits, Chacmultún, San Salvador, Chan Dzinup, San Juan, Candelaria, Becanchén, Pocoboch yéetel Kinil. Le o'olal beetik bino'ob yáax tu comisariail San Antonio Tuk, le jala'ache' tu ya'alaje' maanal 90 millonil peso'ob kun u tojol túun le meyajilo'ob kun beeta'al te'elo', ti'al túun xan u jo'olol ch'e'en, u ja'ats'al ch'e'en, u beeta'al túun, u ts'a'abal nu'ukulilo'ob ti'al u bisa'al le ja'o' yéetel u ts'a'abal túun tanque'ob ka'anal kun p'ichtal ti' najilo'ob ti'al u uts yantal ja' ti' le máako'obo'. Tuláakal le meyajilo'obo' yaan túun u taasik ba'al ma'alob ti'al le máaxo'ob kajakbalo'ob jach k'a'ana'an ti'obo'. Tu jets'aj xan leti'e' u jala'achil Yucatán táan u meyaj xma' je'elelil uti'al túun u kaxanta'al u na'ats'al tuláakal ba'ax k'a'ana'an ti' kaajo'ob, mejen kaajo'ob náach yano'ob yéetel ku ts'o'okole' beyo' Yucatane' ka p'áatak túune', wa ka páatake' ka tuláakal máak ka yanak ja' túun ti'. Yucatán está cambiando y ese cambio empieza por las comunidades que más lo necesitan. Aquí no hay ciudadanos de primera o de segunda. Aquí todos valemos lo mismo y todos merecemos vivir con dignidad. Le nu'ukbesajila' jump'éel ba'al túun ku taasik ba'al ma'alob túun yéetel ti'al le kaajo' bey xan k'a'ana'an u ts'aatáanta'al u miatsilil, bix u tuukul kaaj, beyo' ku táakpajal túun xan u mola'ayil u táakmuk'ta'al maaya miatsil, INDEMAYA, Instituto para el Desarrollo de la Cultura Maya. Ichil le xíimbal meyaj tu beetajo' Díaz Mena táakpaj u yila'al bix yanil le meyajo'ob xano' tu kaajil San Antonio Tuk, te'elo' máan ya'abkach ja'abo'ob túun xan p'áatak beyilo' ma' tu na'akal le ja'o', ku ts'o'okole' ma' ma'alobi', tuláakal tu'ux nu'ukulilo'ob ikil u k'uchul le ja' ti' le máako'obo' ma' patali'. Ka ts'o'oke' bin tu kaajil Jo'wits bey xan Chacmultún tu'ux túun le kajnáalilo'obo' tu jets'o'ob túun xan u nib óolalil yo'olal le ba'alo'ob ku beeta'ala'. Tu ts'o'oke' bin túun tu kúuchil xan Chacmultún je'ex ts'o'ok u ya'ala'alo' te' túun xan tu nojolil Yucatán, te' Pu'uko'obo', te'elo' tu payalt'antaj tuláakal u kajnáalilo'ob Yucatán ka xi'ik u xíimbalto'ob Tekax. Bey xano' tu yo'olal le meyajo' ikil u pa'ak'al le k'áaxo', u meyajta'al limón wa paj je'ex u ya'ala'alo', ya'abach kaajo'ob jach u meyajo'obe', Hermilo, leti' u meyajta'al le cítricos ku ya'ala'al wa le icho'ob su'uts' ba'alo'obo'. Jach te' tu nojolil Yucatano' ti' yanil le je'elo', ka xi'ik máak le kan káajak te' u káajbal Ticul, Dzan, Akil, tak Oxkutzcab jach u kúuchil, bey xan tak ti'al a k'uchbal Tekax, leti'e' jayp'éel kaajo'obo' ti' jach yanil tu'ux ku pa'ak'al le cítrico'obo', le chinao', le pak'áalo', le limono' jach taj k'ajóolta'an je'ex te' Dzano' jach taj ma'alob limón ku pa'ak'al te'elo', k'ajóolta'an u kúuchil limono', u kaajil limono' leti'e' Dzano' yéetel uláak' tu'uxilo'ob beyo'. Ba'ax túun yaan bin ti', in wu'uymaj u ya'ala'al ba'ax yaan bin ti' le cítrico'ob ku pa'ak'al waye', jach ma'alob u su'uts'il. Jach ma'alob u su'uts'il, le o'olal bin jach ku kaxta'al. Bey, je'elo' tu yo'olal túun le je'elo' ti' le téen je'ela' nuka'ajo'on t'aan ti' u chan kaajil Kancab. Kancabe' leti' jump'éel u comisariail xan Tekax, láayli' naats' ti' u noj kaajil Oxkutzcab tu'ux ojéelta'an, k'ajóolta'an bey la Huerta del Estado. Bey túuno', tu yo'olal le je'el máaxo'ob ti' tuláakal u noj lu'umil México yéetel ti' uláak' náach tu'uxe' ku máano'ob tu noj kaajil Oxkutzcab uti'al u bisa'al konbil tak ti' uláak' náach kaajo'ob, beyo' tu yo'olal le je'ela' ku k'uchul túun le u meyajta'al le limono'obo' tak tu kaajil Kancab. Ti' le téen je'ela' yuum Antonio bejla'e' leti'e' kitak úuch chan paale' tu yilaj bix u yuume' ku seten meyajtik le limono'. Bejla'e' ts'o'ok u nojochtal, bejla'e' nojoch máak ba'ale' u kuxtale' ti' ku sutusut tu paach le u meyajil le k'áaxo'obo'. Leti' le agricultura ku ya'ala'alo' yéetel jump'éel ba'ax ma' tu tu'ubul ti' leti' le u meyajtik le lu'umo' yéetel le ba'ax más jach ya'ab ku meyajtiko'obo' leti' le limono'. Ko'one'ex u'uyik túune' ba'ax ku tsikbaltik to'on tu yo'olal le je'ela'. Te' comunidad K'áankab ti' Tekax kajakbal Antonio, leti' chichan ka jo'op' u yilik bix u taata ku meyajtik le k'áaxo'. Bejla'e' leti' ku meyajtik yéetel u taata. Tene' agricultoren, k-k pak'ik limón, pak'ik hortaliza xan. Okay. ¿Jayp'éel ja'ab túun káajak a meyajt tuláakal le? Desde yanik in na'ate' way k-k taal ti' papae', way k-k pak'ale' y hasta la fecha. Antonio ku káajsik u meyaj las 6 tu sáastal le k'iino' hasta tu bin le k'iino'. Leti' ku tsikbal k'abéet u beetpajal sáansamal mantenimiento ti' tuláakal le pak'alo'obo' yo'olal u séebtal u yicho'ob. Sáansamal chan waye', sáansamal k-k paak, k-k rociar, k-k limpiar k terreno yo'olal u ts'áak frutos. Meyaj k-k beetiko', k-k pak'ik le limono', ts'o'okole' k-k limpiartik, k-k fertilizartik, k-k fumigartik, k-k xanel le u chan k líik'sik le pak'alo'obo', pero al final del día k-k cosechartik ump'íit k pak'o'. Tuláakal frutas ku meyajtiko'ob Antonio, u taata tak uláak' productoreso' ku bisa'al konbil te' mercado Oxkutzcab, leten ku ya'ala'al ti' Huerta del Estado. Oxkutzcab, Central de Abastos, o te' Centro 20 de Noviembre, bin u k'aaba' le mercado, ti' k bisik k chan cosecha, ti' k bisiki', ti' k koniki'. Oxkutzcab ku bin u ch'a' jejeláas frutas, cítricos, tak hortalizas, óole' ku bisa'al ti' tuláakal estado, ku meyajtiko'ob le agricultoreso' yano'ob te' nojol le entidado'. Con imágenes de Rodrigo León, Teresa Arves, Tele Yucatán Noticias. Beyo' yéetel le je'ela' k je'elel jun súutuk tu ka'atéen, ma' a bine'ex wale', je'ex in wa'alik te'ex mantats'e'. Mina'an ba'ax o'olal a k'exike'ex u chíikulil Tele Yucatán, le je'ela' U T'aanil Mayab, La Voz del Mayab. Je'el k suut walo'. Llegó el momento de más diversión, más música, más comedia, de más ¡Qué rico! No te pierdas el gran regreso del señor de la televisión yucateca, Sergio Carrillo, junto a todo su elenco completamente en vivo. Asiste al estudio o míralo por televisión, todos los viernes a las 9 p. m. por Tele Yucatán. ¡Qué rico! ¡Qué rico! Hay lugares que se quedan en el corazón. Yucatán es uno de ellos. Camina entre pirámides llenas de historia. Explora cenotes sagrados, rutas milenarias y relájate en playas de color esmeralda. Haz de tu próximo viaje a Yucatán una experiencia inolvidable. Reserva en nuestros paradores turísticos, culturyucatan.com. Te esperamos. Renacimiento Maya, Gobierno del Estado 2024-2030. Vuelve el programa favorito de los yucatecos. Pinole y sus amigos regresan con más ocurrencias, risas y situaciones disparatadas en el mágico pueblo de Tintinquí. Prepárate para una nueva temporada de Ba'ax Onda, donde la diversión nunca termina. No te lo pierdas, los jueves a las 9 de la noche, solo por Tele Yucatán. Nuestro país no aceptará intromisiones extranjeras que atenten contra nuestra integridad, independencia y soberanía nacional. Con la reforma aprobada por la Cámara de Diputados, se impondrán penas más severas a personas extranjeras que realicen actividades injerencistas en elecciones o violación del territorio, ya sea por tierra, agua, espacio aéreo, tráfico ilícito de armas y drogas, o actividades ilegales dentro del territorio nacional. Cámara de Diputados, 66.ª Legislatura, Soberanía y Justicia Social. En más de medio siglo, se violentaron los derechos humanos en México impunemente. La Comisión Nacional de Derechos Humanos se elevó a rango constitucional y se expidió su ley reglamentaria. Ello da mayor fortaleza a las recomendaciones que emite. Salinas mentía, hizo que las recomendaciones no fueran vinculatorias. Desde 2019, trabajamos por la transformación de la CNDH en la Defensoría Nacional de los Derechos del Pueblo, para que las recomendaciones sean obligatorias. Hoy defendemos al pueblo. Este programa es clasificación A, apto para todo público. Bey túuno', ti' le k'iin je'ela' nuka'aj t'aan tu yo'olal le u pak'lilo'ob le puuto'. Ba'ax a wojel tu yo'olal le je'ela', Hermilo? Jach táaj ma'alob, ki'iki' ba'al, yéetel ku ts'o'okole' yéetel je'el ba'ax ken yaan máake', ku kan k'anak, bey kan tak'anchajak, u p'aylan xotko'ob, ku ts'áako'ob tak tosbi iik, limón, ba'ax jach táaj yéetel ya'abach ba'alo'ob ku beeta'al u licuado yéetel leche xan, leti'e' puut beyilo'. Jump'éel ba'al jach táaj ma'alob, ku ts'o'okole' ku beeta'al u ya'ab leti'e' jump'éel k'aaba', Maradol u k'aaba', le ku jach pa'ak'al, yaan jach táaj ku kaxanta'al xan ti'al tuláakal, ya'abach tu'ux ku bisa'al konbil. Bey, ku ts'o'okole' jumpáay ti' le u jaanta'alo', k'a'ana'an xane' u k'ajóolta'al le utso'ob ku beetik ti' máak, tumen ku ya'ala'ale' jach bey ku meyaj ti'al ts'aak ti' máax ku yantal k'alta' ti' uláak' k'oja'anilo'obe'. Ajá, ku beeta'al yéetel u k'aab yiim wakax wa lecheo', ku licuarta'al wa ku jaanta'al chéen beyo', ku beetik túun uts ti' le máaxo'ob bey. Ajá, ku beetik uts bin. Tu yo'olal túun le puut ku ya'ala'alo', ku ts'a'abal ojéeltbile' yéetel bejla'e' k ojel, tumen je'el ba'axak lu'umilo'ob ka pa'ak'ak way tu noj lu'umil Yucatane' jach ku ma'alobtal. Ku ts'o'okole' wa ka ila'ake' te' tu nojolil u noj lu'umil Yucatana' jach che'etaj ya'abach lu'umo'ob tu'ux ba'ax ku meyajta'ale' leti' le puuto'. Ku ts'o'okole' tuláakal máax jach u yojel, u k'ajóol yéetel ts'o'ok u túuntik bix u ki'il le puuto', jach u más ya'abilo'obe' leti' ch'ujuk. Ku ts'o'okole' u color wa u boonilo'obe' jach che'etaj jats'utstako'ob, yéetel u yutsilo'obe' ya'ab u beetik uts ti' tuláakal toj óolal. Bey túuno', tu yo'olale' ku p'áatal bey jump'éel yich che' jach che'etaj k'ajóolta'an way t lu'ume'exe' tu yo'olal le je'ela'. Ko'one'ex u'uyik le tsikbalo'ob ku ya'ala'al tu yo'olalo'. E puut ku nojochtal ti' clima tropical, u ch'ujuk sabor, u k'am boonil yéetel u ya'abach utsilo'ob u toj óolal ku beetik jump'éel yich che' jach k'ajóolta'an. E puut ka'ache' ku yila'al bey jump'éel yich che' exótico yéetel jump'íit común, bejla'e' yaan óol tuláakal le ja'abo'ob. U jaanta'al u yich che'o' ku ts'áaik jejeláas utsilo'ob ti' toj óolal je'el bix menos riesgos ti' k'oja'anilo'ob ti'al u puksi'ik'al, diabetes, cáncer, ku yáantik ti'al le digestiono', ku mejorartik e control ti'al le glucosao' ti'al a k'i'ik' ti' máako'ob yaan ti'ob e diabeteso', ku reducirtik e presión arterial, ku yáantik ti'al le cicatrización ti' heridas, ku prevenirtik asma yéetel yaan ti' propiedades anticancerígenas. E puut jump'éel yich che' suave, je'el u páajtal u meyaj ti' jejeláas bix uti'al u jaanta'al. Con imágenes de Rodrigo León, Teresa Arves, Tele Yucatán, Noticias. Táan k tsikbal yo'olal jejeláas u yich che'ob, ki'iki' ba'alo'ob. Yaan jump'éele' ma' wayile', chéen ba'ale' ts'o'ok u k'ajóolta'al wayile'. Yo'olal túun jela'an bix le u yich che' je'ela', u k'aaba' carambola, ba'ale' ku ya'ala'al su'uts' ch'ujuk, óolal u páajtal u jaanta'al bey p'aylan xotbilo' yéetel uláak' ba'axilo'ob, tu'ux xan yaan máak ku beetik tak bey u refrescoile', ku ts'o'okol túun xane' ya'abach ba'alo'ob ma'alob ku taasik. Yo'olal túun xan wa ba'ax k'oja'anilo', yaan ti' vitamina A, vitamina C yéetel uláak' mineralo'ob ku ya'alo'. Ko'one'ex ilik ba'axo'ob túun uláak' ba'ax yo'olal le yich che' je'ela'. E fruta je'ela' k'ajóolta'an bey fruta estrella tumen kan xo'otko'ob u forma bey jump'éel eek', yéetel le carambola ku meyaj ti'al u beeta'al ensaladas ti' janal wa ku decorartiko'ob jejeláas janalo'ob yéetel. E fruta je'ela' ya'ab ja' yaan ti', leyli' jump'íit hidratos de carbono yéetel ma' ya'ab proteínas yéetel grasas ku ts'áaik, leten ma' ya'ab calorías yaan ti'. Ba'ale' ya'ab potasio ku taasik, yaan vitamina C, vitamina A, bey xan ku taasik fibra, leten ku yáantik e tránsito intestinal, leten yaan máako'ob ku jaantiko'ob yo'olal u yáantiko'ob ma' u estreñido yéetel ku prevenir e cáncer ti' colon. U yich le eek'o'obo' ya'ax, ba'ale' bey tu bin tak'ankuntikubáa u color ku k'antal, bey xan u puntaso'ob ku suuto'ob café. E carambola bey fresco ku beeta'al u k'aab ti'al u yu'uk'ul. Con información de Teresa Alves, Tele Yucatán, Noticias. Bey túuno', ichil le súutuka' táan k bin, ba'ale' ma' táan k xáantal jumpuli'. Bey xano' jach tuláakal p'isk'iinilo'obe' ya'abach u téenele' k túuxtik k'ubent'aano'ob ti' k éetailo'ob yano'ob ti' le jejeláas kaajo'obo'. Ts'o'ok k t'aan ya'ab tu yo'olal u noojolil le k lu'ume'exa', tu yo'olale' k túuxtik jump'éel k'ubent'aan ti' u noj kaajil Oxkutzcab yéetel u mejen comisariailo'ob. Ba'ale' je'ex ts'o'ok k yáax a'aliko', táan k bin, yaan k jáan ka'a suut, pa'ato'one'ex ichil jun súutuk. Si tienes una mente curiosa, Curiosamente es para ti. Encuentra respuestas claras, divertidas y científicas a preguntas complejas, solo por el placer de aprender. Disfrútalo los martes y jueves a las 9:30 de la mañana y 4:30 de la tarde por Tele Yucatán. A través del viejo recetario de su abuela, una joven redescubre sus raíces y los sabores únicos en El sabor de mi tierra, porque la sazón no se explica, se hereda. Disfruta este emotivo viaje los viernes a la 1 de la tarde en la barra culinaria de Tele Yucatán. ¿Sientes dolor en la espalda baja o al orinar? Podría ser una señal de piedras en los riñones. Cuida tu salud renal con acciones sencillas. Reduce el consumo de sal. Toma de 2 a 3 litros de agua al día. Consume cítricos. Evita consumir suplementos con calcio, alto consumo de proteína animal y bebidas carbonatadas. Tus riñones trabajan todos los días por tu salud. Haz deporte y evita el sobrepeso. Para más información, visita salud.yucatan.gob.mx. Renacimiento Maya. Gobierno del Estado, 2024-2030. ¿Te has preguntado qué opinan las niñas y los niños sobre los temas de actualidad? Descúbrelo en De Rebote, un espacio donde ellos comparten ideas y puntos de vista sobre temas de interés común. No te lo pierdas, los miércoles a las 9 de la mañana y 4 de la tarde, solo por Tele Yucatán. El show de Chupirul y Caramelo llega a Tele Yucatán. Disfruta de un programa lleno de diversión. El show que hará reír a todos los xirises, igual que a las chichís más lindas, chuch. El show de Chupirul y Caramelo por Tele Yucatán. Cansa ser esposo, sí cansa, sí cansa. Ah, exageras, Caramelo. Je'elo' bey túun k láak'intike'ex ti' le súutukil je'ela' yéetel u chíikulil Tele Yucatán, le je'el U T'aanil Mayab. Yaan junkúul che' u k'aaba' dormilona, bey u ya'ala'al ti'o'. Ichil jejeláas k'íiwikilo'ob tu kaajil Jo', je'el bix túun tu k'íiwikil Chuburná ich tu kaajil Jo'. Ti' túun ku ko'onol le ba'al je'ela'. Uti'al bin tak mejen paalal ma' tu páajtal u wenelo'ob bine', máax ma' tu páajtal u wenel, ku ch'a'abal bin jayp'éel u le' le che' je'el beya', ku ts'a'abal bin túun bey u k'áanjo'ol máake' ti'al bin u wenel máak. Jejeláas ba'alo'ob yaan, tuukulil, tsikbalilo'ob yaan yo'olal le che' je'ela'. Ko'one'ex ilik. Le dormilona, bey u k'aaba' wey tu lu'umil Yucatán, jump'éel xíiw endémica, ma' ya'ab máako'ob u yojelo'ob ba'ax ma'alob ku beetik. Irma ku konik te' mercado Chuburná. Para los niños, nenes que no duermen, hasta para la gente grande que tiene insomnio, agarras unas hojas y lo pones dentro de la almohada. Ti' Oaxaca, Quintana Roo yéetel Veracruz ku meyajta'al ti'al le máako'ob ma' tu yutstal u wenelo'ob, ku ya'ala'al insomnio. Leten jump'éel somnífero, ka xúuchik u le' wa ka ts'áaik ich ja', óole' ka wichíintik. Uláak' xíiw ma' k'ajóolta'an, u k'aaba'e' sipche', lela' ku yáantik máako'ob yaan ti'ob mal de aire, tak ti'al u jo'osa'al k'aak'as energíaobo'. Cuando le estaba dando su ataque, lo agarró mi mamá, mi mamá sabe de esas hierbas. Y negoció esa por ramos y le dio al perro y quedó bien el perro. Yaan máako'ob más uts tu t'aan ti'ob u meyajtiko'ob e ku ya'ala'al plantas endémicas. Ba'ale' bejla'e' mina'an tumen ya'ab fraccionamiento táan u beetpajal, leten táan u xotko'ob e k'áaxo'. Con imágenes de Rodrigo León, Teresa Arves, Tele Yucatán Noticias. Bey xano' ichil le súutuk je'ela' nuka'aj k tsikbalte'ex tu yo'olal jump'éel xa'ak' jach k'aj óola'ano', in wa'alike' ma' chéen way tu noj lu'umil Méxicoe', k'ajóolta'an ti' tuláakal yóok'ol kaab wale'. Tal vez yaan tu'uxe' ku k'ajóolta'al yéetel uláak' k'aaba'ob, ba'ale' way Méxicoe' k'ajóolta'an bey k'úume'. Jach ya'ab u k'a'abéetkunsa'al tumen le ko'olelo'ob wa xiibo'ob ku chaakalo'obo'. Bey túuno' le je'ela' ku ts'áaik jump'éel ki'iki'ba'al ku ts'a'abal ichil le janalo'obo' ti'al u chúukbesa'al u ki'ilo'ob. Bey xano' ku k'a'abéetkunsa'al tak uti'al u beeta'al jejeláas janalo'ob, le jach úuchbeno'obo', ku ya'ala'al ku beeta'al jooroch' yéetelo'obo', jach jeta'an ki', jump'éel janal ku beeta'al tumen úuchben ch'i'ibalo'ob yéetel uláak' jejeláaso'ob. Ba'ale' le je'ela' ku p'atik xan jump'éel jach ya'abach toj óolal ti' tuláakal máax túuntik wa jaantik je'el ba'alak k'iine' le k'úumo' tumen jach uts. Le k'úum jach ya'ab más ti' jump'éel ingrediente típico ti' u k'óoben. Le yich che'a' yaan ti' u cientosil janalo'ob suuk u beeta'al je'el bix e pipián, e jooroch', leti' xan jump'éel jaajil tesoro uti'al u toj óolal. Le k'úum ich maaya t'aane' u taal ti' Mesoamérica. Tu lu'umil Yucatán ku jaantal ti' ya'abach bix t'aban ti' sopas, guisos, tamales yéetel tak ki' postres. Ba'ale' bey xan ti' k'aambalilo'ob u ki' jach nutritivo. Ba'ax ku ts'áaik le k'úumo'? Ya'ab ti' vitamina A, jach ma'alob uti'al u toj óolal wicho'ob yéetel uti'al u kanáantal wíinkil. Leti' jump'éel fuente láaj jo'ochiko'obe' tumen ku yáantik le digestión yéetel estreñimiento. Xan yaan jump'íit calorías ti', jach ma'alob uti'al u janal u toj óolal yéetel ku ts'áaik antioxidantes. Bey xan ku yáantik u xu'ulsiko'ob le envejecimiento celular yéetel ku ts'áaik potasio, jach táaj ma'alob uti'al u controlarpajal e presión arterial. Láayli' ma' chéen u juch'bil, u neek' le k'úum xan k'ajóolta'an je'el bix pepita, yaan ti' beneficios jach táaj ma'alob, yaan ti' proteínas, ma'alob grasas yéetel minerales bey zinc yéetel magnesio. Le k'úumo' ma' chéen ku tséentik, u kanáantik xan u toj óolal. Jump'éel ingrediente humilde, ba'ale' yaan u páajtalil, leti' jump'éel nu'ukulil ku identidad yéetel ma'alob janal. Yéetel yoochelo'ob Rodrigo León, meyajnaj uti'al tuláakle'ex Teresa Arves, Tele Yucatán Noticias. Je'elo', ta'aytak k bin, chéen ba'ale' táanil k je'elel junsúutukil xan tu ka'atéen, le ken suunako'on k ch'a'ajo'oltik leti'e' péektsilo'ob a ti'ali'i te'exa'. Le je'ela' U T'aanil Mayab, La Voz del Mayab, ma' a bine'ex wale', ts'o'ok in wa'alik te'ex mina'an ba'ax o'olal a bine'ex, p'áatene'ex yéetel to'on, u chíikulil Tele Yucatán. Las grandes estrellas de la época de oro del cine nacional vuelven a brillar en nuestra pantalla. Disfruta lo mejor del cine mexicano los lunes, los miércoles y los viernes a las 10:30 de la mañana por Tele Yucatán. En esta temporada evita enfermedades respiratorias y diarreicas con las medidas de higiene básicas. Lava tus manos constantemente. Ventila tu casa. Lava y desinfecta frutas y verduras. Evita cambios bruscos de temperatura y ante cualquier síntoma, acude de inmediato a tu unidad médica de salud. Para más información, consulta en salud.yucatan.gob.mx. Renacimiento Maya, Gobierno del Estado 2024-2030. Nuestros bosques son el corazón de la vida, pero los incendios forestales amenazan su latido. Antes de realizar una quema agropecuaria, da aviso a las autoridades municipales y sigue la Norma Oficial Mexicana 015. Si ves un incendio, no te arriesgues. Llama de inmediato al 800 737 0000 o al 911. Fuego controlado, bosques protegidos. La prevención es tarea de todas y todos. Gobierno de México. Durante la temporada de lluvias y huracanes, el Gobierno de México está preparado y cada labor de prevención cuenta. Desde el monitoreo de presas y ríos, la vigilancia de fenómenos meteorológicos, la preparación de equipos especializados o la construcción de obras de protección, además de lo que haces en tu comunidad, como procurar que las coladeras de tu calle estén libres de basura o evitar cruzar ríos y arroyos crecidos. En temporada de lluvias y huracanes, la prevención es lo más importante. Comisión Nacional del Agua. Gobierno de México. Vuelve el programa favorito de los yucatecos. Finola y sus amigos regresan con más ocurrencias, risas y situaciones disparatadas en el mágico pueblo de Tintinquí. Prepárate para una nueva temporada de Ba'ax Onda, donde la diversión nunca termina. No te lo pierdas, los jueves a las 9 de la noche, solo por Tele Yucatán. Y recuerda, sintonízanos en el canal 4.1 de tu señal abierta. Todos los días el deporte está en juego y las noticias más relevantes del acontecer local te las presentamos puntualmente de lunes a viernes. Noticiero Deportes Tele Yucatán en dos emisiones diarias para estar siempre informado, 7:50 de la mañana y 3:50 de la tarde. Acompáñanos por el 4.1 de Tele Yucatán. Ts'o'ok k suut, láak'inte'ex, tu ka'atéen wale'. U ts'ook túun leti'e' ba'ax ken k tsikbalte'ex ti' le súutukil je'ela', táan k tsikbal yo'olal le k'úumo', buka'aj ba'alo'ob, ta wu'uye'ex sáameakil yo'olal le buka'aj ba'alo'ob yaan ti' ma'alobo'. Doña Julia, leti'e' u lool túun xan le k'úumo' ku jaanta'al bin, mi wa a jaantmaj teech wa a wilmaj bix u beeta'ale', jejeláas bin bix u beeta'ale', jach jats'uts u k'aank'anilo'ob le u lool leti'e' le k'úumo'. Bey, jach táantik k t'aan tu yo'olal le k'úumo', ba'ale' ti' le téen je'ela' k'úum yéetel u loolo'ob. Yéetel u loolo'obo' ku beeta'al le xjoroch'o', jump'éel ba'al jach che'etaj ki', in wojle' de que tak teche' a túuntmaj, a jaantmaj wa ma'. Tak yéetel u tsajbil p'aake' ku bin jach che'etaj ki'. Yéetel uláak' bix, yaan k'iin tene' kéen in chakik wa kin beetik uti'al in jaant yéetel in múuch' láak'tsile', leti' u loolo'obo' kin ki' je'ik beya', ts'o'ok kin ki' ts'áaik queso ichile', kin teep'ko'ob beya', kex ka'ap'éel unik te'el wa u loolo'obo', ts'o'okole' kin chan medio tsajik, láayli' che'etaj ki'e'. Uláak' bix u páajtal. Ya'abach ba'alo'ob ma'alob xan ku taasike', tuláakal le ba'al ku pa'ak'al ti' ich kool beyilo', tumen xan ti' u taali', ya'abach tu'ux ti' u taali'. Yaan xan máaxe' ku beetik le caldillo ku ya'ala'alo', láayli' beyo' wa ka chakik kaax bey. Ya'ab, ma' tu sen ts'a'abal ya'abach u yich che'ob ichil, ti'al u chukbesa'ale' ku ts'a'abal tak u loole', tumen le kéen tak'ake' ku xe'exe'etpajale' jach ku p'atik jach jats'uts xan le janalo'obo'. Bey túuno', je'elo' ts'o'ok a wu'uyike'ex túun ba'axo'ob ma'alob yaan ti' u lool leti'e' k'úumo', jejeláas bix je'el u páajtal u jaanta'ale', ya'abach tu'ux ku jaanta'al, ma' chéen tu lu'umil Yucatáne'. Ko'one'ex ilik túun ba'ax uláak'o'ob yaan yo'olal le je'ela'. Tu lu'umil Yucatán, le janal suuk u beeta'alo'ob mantats' u aprovechartiko'ob u ba'alo'oba' te' lu'uma' yéetel jump'éel ti' le ba'alo'oba' leti' e lool e k'úumo', tumen boonil yéetel chuup yéetel nutrientes, le o'olal ma' chéen jump'éel adorno, leti' jump'éel ba'al jach k'a'ana'an ti' u janal yucateca. Te'ela' tu kool le municipio je'el bix Ticul, Muna wa Tzucacab, u lool le k'úumo' ku pak'a'an naturalmente ti' le koolo'ob yéetel ku ko'onolo'ob frescos ti' e mercados locales. Bey xan k'ajóolta'an je'el bix kik'ab ich maaya t'aan. Le loolo'oba' ku meyaj ti' recetas caseras ku sen máan u ch'i'ibal u ch'i'ibalil. Tu lu'umil Yucatán ku beeta'al yéetel empanadas fritas, yéetel caldo, chile xkat iik wa salteado, yéetel uti'al uláak' janalo'. U k'am sabor ku beetik u jach ma'alob uti'al u ts'a'abal yéetel queso, espelón wa tak pipián. Ba'ale' juntúul ti' le janalo'ob asab xiiw leti' le joroch'. Bey xan ti' u sabor, yaan u yutsil toj óolal, ya'ab ti' vitamina C, hierro yéetel antioxidantes. Le beetike' jach ma'alob uti'al u mu'uk'ankúunsik u wíinkil máak yéetel u janal janalbe'eno'ob ma' jach yaan u muuk'o'ob. U lool le k'úum láayli' táan u nojochtal tu yotoch yucateca'obo', jump'éel suukil ku seten ki'tal yéetel u k'a'ajsik to'on u ayik'alil le lu'umo'. Yéetel yoochelo' Rodrigo León, meyajnaj uti'al tuláakle'ex, Teresa Arves, Tele Yucatán Noticias. Bey xano' tu yo'olal le tsikbalo' k a'alik ti' te'ex yéetel k ts'áaik a wojelte'ex tu yo'olal ti' le téen je'ela' le u yich le loolo'obo' yéetel le che'ob wa le mak'be'en xíiwo'ob ku meyajta'alo'obo'. Ku ya'ala'al to'one' Luis Renán Fernández, leti'e' u meyaje' leti' le xmejen k'úumo', ti' le téen je'ela' te' tu comisaríail u noj kaajil Jo', leti' Hunxectamán. Le xi'ipal je'ela' walkila' kamp'éel ja'abo'ob káajak u meyajtik le lu'umo', ba'ale' jach u chichil u meyaj leti'o' leti' le k'úumo'obo'. Ko'one'ex túun u'uyike'ex le tsikbalo'ob yéetel bix yilik u meyaj tu yo'olal le je'elo'. Luis Renán Fernández leti' jump'éel productor ku meyajtik e k'áaxo', leti' ku pak'ik k'úum ti' e comisaría meridana ti' Hunxectamán, ts'o'ok u máan 4 ja'ab ka káaj u meyajtik e k'áaxo'. Lo de la calabaza, pues esa lo podemos sembrar en cualquier época del año. Se hacen las pocetas, yo hago las pocetas de 3 metros, lo abonamos y ya pues se mata la hierba después. Ti' e k'iinilo'ob máanilo' jach táaj tikinchaji e lu'umo', jump'éel caja ti' k'úum u tojolta'al más ti' 1200 pesos. Bejla'e' bey táan e cháako' jach táaj ku yáantik tuláakal le máako'obo' ku pak'alo'. Ba'ale' leyli' ku taasik uláak' talamilo'ob, bey xnook'olo'. Sí, sí quedó algo caro. Estaba en 1200 una caja y actualmente está entre los 700 y 800 pesos. Sí, en un cierto modo, pues sí, sí ayuda bastante, porque casi no gastamos en riego, nos ahorramos el riego. En lo que nos afecta un poco es en el gusano. A las plantas le entra mucho gusano y en la hierba igual. Leti' tu kanaj u meyajtik le lu'umo' men u taata. Leti' ts'o'ok u máan ja'abo'ob ka jo'op' u meyajtik le lu'umo' yéetel ku pak'ik jejeláas ba'alo'ob. Bejla'e' u paalalo'obo' ku meyajtiko'ob. Yéetel u yoochelo'ob Rodrigo León, meyajnaji' uti'al tuláakale'ex, Teresa Arbez, Tele Yucatán, Noticias. Je'elo' bey túuno' ts'o'ok k k'uchul tu xuul leti'e' péektsilil je'ela' je'ex tuláakal domingo walkila', le je'ela' U T'aanil Mayab, La Voz del Mayab. Kexi' wa ki'imakchaj a wóole'ex úuchik a láak'intiko'one'exe' yéetel ba'axo'ob t ts'áaj a wojelti'. Doña Julia, tu ts'o'okbal, je'ex tuláakal ba'ale' yaan u ts'o'okbal. Bey, bey, jach je'ex u ya'ala'ale', tuláakal ba'ax ku káajbale' yaan u ts'o'okpajal. Bey túuno' táan u ts'o'okpajal k meyaj ti' le k'iin je'ela', ba'ale' táan k bin yéetel ya'abach ki'imak óolal tumen ta p'ate'ex le súutukilo' uti'al a wilike'ex U T'aanil Mayab way tu noj najil Tele Yucatán uti'al k ts'áaik a wojelte'ex tuláakal le ba'axo'ob ku yúuchpajalo'ob wa bix le úuchul kuxtal way tu noj lu'umil Yucatán yéetel México. Bey túuno' tak tuláak' domingo k suut láak'inte'ex. Tu láak'inte'ex xan doña Julia María Chan Xicum yéetel Hermilo López Balam. Le je'ela' U T'aanil Mayab, La Voz del Mayab. Déjame preguntarte algo. ¿Y tú? ¿Tú qué vas a hacer? Si aún no decides, acompaña a Ara Bethke a explorar la belleza y los encantos de increíbles destinos turísticos. Descubre nuevos lugares cada lunes a las 5:30 de la tarde, solo por Tele Yucatán. Y recuerda, sintonízanos en el canal 4.1 de tu señal abierta. La trova yucateca está más viva que nunca. Y en este programa lo demostraremos. Tiene morcilla y pajarilla, qué rico está. Dame lomitos, rabitos y de castacán, qué ricos castacanes. Con entrevistas, música en vivo y mucho más. No te pierdas tu programa Trova Joven. Este y todos los jueves a las 7:30 de la noche. Por la señal de Tele Yucatán. El noticiero más monstruosamente divertido ha llegado. Conoce Qué Monstruos. Un programa único hecho por... ¿monstruos? Así es. Ríe y sorpréndete con este peculiar noticiero. Los martes y jueves a las 9 de la mañana y 4 de la tarde, solo por Tele Yucatán. Conocimientos milenarios han trascendido generaciones hasta llegar a las manos de un ser dispuesto a derrotar el mal y ayudarle a usted a salir adelante. Él es el maestro Abraham. ¿Qué tal, mis queridos hermanos, mi bella familia? Son